Arrivo in teatro e gh'ea pin de gente, o l'ea pin comme un euvo, ghe saian stæte 2000 persoñe, tutte asciaccæ comme ancioe inte unn'arbanella. Gh'ean i ultras paganiniani de Torin e e primme 10 file ean tutte dònne, tutte innamoæ de mi. Belin, son Paganini. S'ean misse tutte queste collañe d'öo, bracciali, di brillanti che paivan perse, sciarpe capittettæ, s'ean fæte a messa in piega, gh'ea unna spussa de profummo che no se respiava. Ghe n'ea uña in segonda fila che a l'ea indemoniâ, a l'aveiva in man un cartello con scrito: "Paganini, t'ê belliscimo, femmo un figgeu insemme". Ma comme un figgeu insemme? T'aviæ 60 anni, cöse ti veu fâ? Ti veu fâ quarcösa pe mi? E famme un piatto de raieu che vëgnan sempre ben.